Al è scomençât il cont par ledrôs par la tape dal Zîr di Italie inta la nestra regjon, che vinars e partirà di Mortean par rivâ a Sapade. E la setemane di svicinament a la corse e je tacade cuntune serie di cerimoniis in puescj che a saran traviersâts dal Zîr. In comun di Trep Liussûl, i cicliscj a passaran denant a un colossâl murâl che al figure Enzo Cainero, storic patron da la corse colôr di rose in Friûl. L'opare e je stade screade sabide, cuant che al è stât ancje proietât un filmât dedicât a Cainero, muart intal Zenâr dal 2023. A la cerimonie al à partecipât ancje il president dal Ent Friûl intal Mont, Loris Basso, che al à evidenziât che il Zîr di Italie al è simpri une ocasion di fieste, che tantis voltis al torne a puartâ i emigrants furlans in patrie. Piçule Patrie e emigrazion, achì a Trep Liussûl, une iniziative di Ent Friûl tal Mont, cul murâl a Enzo Cainero, ma ancje cun cheste convigne che o vês organizât vuê. Ma sicuramente l'Ent Friûl dal Mont, graciis a la colaborazion cul comun ca di Trep Liussûl, al à vût voie di visâsi di cheste grande persone che al è stât Enzo Cainero. Enzo Cainero al è stât verementri un grant amì dai furlans emigrâts, in diviers aspiets. Si cjacarave prime che cuant che si sfilave cui alpins, lui al sfilave cui emigrants, cui alpins che a rivavin da Argjentine, da Australie, dal Canada. Ma ancje l'iniziative dal Zîr di Italie, vêlu puartât ca cu la caparbietât di un furlan che cui al è stât Enzo, a fâ cognossi il nestri teritori, par fâi viodi a ducj i nestris migrants che a son tor pal mont come che il Friûl si è trasformât. Provait a pensâ che chel 30, 40 agns che nol torne plui in Friûl, seguint il Zîr di Italie e torne a viodi la sô Cjargne, lis sôs montagnis, lis sôs valadis. E je une robe bielissime. Chel lu sta fasint Enzo e nô o vin di puartâlu indevant ancje cun chê iniziative che o vin presentât vuê, che si clame Italea, e je une iniziative dal Ministeri dai Esteri, che al è il turismo da radîs, cioè fâ vignî a scuviarzi, a fâ scuviarzi ai fîs di tierce e cuarte gjenerazion, lì che a son nassûts i lôr avôs, ancje cun ricercjis gjenealogjichis, fâi capî i piçui borcs. Cuindi come Enzo, cul Zîr di Italie, fâs viodi i borcs di lì che a son nassûts, cun chest progjet ca nô o vin voie invezit di fâi vivi lì che e, tocjâ la tiere, sì, cul turismo, ma verementri fâi ancje une ricercje gjenealogjiche, cuindi capî esatamentri lì che a son stâts batiâts, lì che a son nassûts, chel o pensi che al sedi il plui biel regâl che o podìn fâ pai fîs dai nestris migrants. E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere simpri a lis nûf mancul vincj. Mandi e buine serade.